Ada hubungan erat sekali Malaysia dengan Aceh. Ka cocok hana, han cocok kon. Thon 2004 rhot lah keunoe. Nyang keu peuet thon geujak. Trok bak 2000. Yayasan. Yayasan, kemudian? Nyan Teungku Muhammad, geukheun Tun Sri Lanang. Ya, nyang geupuwoe lé Iskandar Muda tu, teumasuk nyan 23.000 droe, teumasuk nyan sidroe. Ya, trok keunoe u Aceh, gobnyan masa nyan geupeuduek keu peunasihat droe keu Iskandar Muda. Dudoe geupuwoe Samalanga, geujok, geuduek lah keu Raja Samalanga, geujok surat teumpu, geucap. Tapi meuketurunan trok bak Ulèe Balang. Masa Belanda, satu ureueng. Geuseutôt di keturunan geuh blah déh. Ureueng nyan. Ureueng Malaysia geuseutôt pat indatu gaya. Nenek moyang ni keunoe. Jadi geumè lagèe beusoe beurani nyang udah keuhan. Meusigom nanggroe Aceh geujak han, hana meuhan kon. Bantuk keunoe lagèe meutugom lagèe beusoe beurani nyan pat keubukan. Kiban bantuk beusoe beurani? Kan nyang beusoe beurani ka seutôt labang-labang, beusoe-beusoe, beusoe iman. Dia kan geumè arah kata. Oh, geumè arah kata. Geumè teumpu, kata dulu. Kata Malaya, kata udép. Gak cocok hana, han cocok kon, gitu kan. Thon 2004 rhot lah keunoe. Nyang keu peuet thon geujak. Trok bak 2004 nyoe keunoe tu. Tunang. Cocok dia. Nyoe keu, nyoe keu. Di sini ada kaki hana dipukul, yang keu le kaki pegang. Nyan ka? Nyoe tunang gaya nanti. Ya, tunang gayang, kan? Macam-macam, kan? Kusyik muda bugé, pucuk meuligau. Pucuk meuligau. Pucuk kerdus. Ini dia sejarah Aceh yang sah. Ada hubungan erat sekali Malaysia dengan Aceh. Nyang kheun seureumpun nyan keuh Aceh khusus Samalanga. Ya, khusus. Nyang kheun seureumpun. Dan na dokumen-dokumen buku nyan di Johor, lam pasoe, lam pustaka nyan. Di Johor. Tuan kalèe neungieng? Nyan cuk 500 ringgit saboh. 500 ringgit. 200 ringgit paling murah dari Malaysia, tabloe buku nyan. Sejarah jih meukaét dengan Samalanga ngon Aceh. Oke, khusus berarti. Nyang sikureueng boh kerajaan inoe nyang na di Malaysia, peuet boh langsong dari nyoe keu Tun Muhammad inoe ni. Bukan kon ata peugèt baru? Ka baru dari rumah mati, ha? Rumah mati? Oh, memang. Dari yang tamèh-tamèh, ha? Yang dasar. Rumah dasar Tun Sri Lanang. Tahun padum? Tahun 1615 trok Banda Aceh. Nyoe keunoe ka hana trok. Ka tamah lom thon. 1615. Jadi berarti, Banda Aceh. Betul Banda Aceh dia, sapat ni Iskandar Muda. Yang kedua, gua kena, gua ni thon 1600 sekian dah. Watèe tamong Belanda dijajah Kuta Glé sama dengan nyoe, sinoe duek Belanda. Watèe tamong Jepang, sebelah sinoe duek Jepang dijajah Kuta Glé. Dijajah Belanda. Tip ka berhasil dikuasai nyoe. Oh, kai perang lah. Mau dia pun perang sabé. Nah, yang gambar-gambar yang kena tulis empat. Yang tidak terawat, nah. Nyan nyang dahulu tu watèe gobnyan di Malaysia. Thon 1570 hai. Oh, watèe jeuet keu Raja Malaysia. Enam ratus dua belas. Yang blah uneun tu nyoe ka trok Samalanga, Aceh. Thon 1612 sampai 1650 sepuluh. Di mana di sinoe Samalanga yang keubu gitu ya. Nyoe bajèe di Aceh gitu kerajaan, nyoe bajèe di Malaysia. Di Malaysia. Oh. Berarti memang raja, eh? Raja. Dasar raja, kemudian dibawa ke bendahara, dan hotel kerajaan yang bendahara. Yang kena tulis, Ampon Chik Datuk Bendahara Tun Muhammad Tun Sri Lanang. Oke, Paduka Raja Tun Seberang situ. Ulèe Balang raja pertama yang kena mukim kenegerian Samalanga di bawah naungan Kesultanan Aceh Darussalam. Memerintah tahun 1613 sampai 1651. Ini keturunannya yang Keturunannya. Beda ya, orang tinggal di Aceh aja kan, orang tinggal Malaysia. Sampai Bugis. Apa-apa hari ni kan? Sudah, guys. Berarti nyan milik pribadi, ya? Bukan, maksudnya hana dimat di pemerintah. Sejarah nyoe kan pemerintah kan. Harusnya pemerintah yang buka sejarah. Ini sudah lapuk. Padahal ini rumah dasar, eh? Rumah memang rumah dasar, dari rumah raja, yang kata rumah raja. Rumoh raja jih, bukan miniatur, bukan duplikat. Hana itot zaman kan? Hana, memang. Hana itot. Langsung yang kerajaan nak utai pasal Belanda, sinoe iduek Belanda, sinoe ipiyôh. Yang rayek jabatan pangkat sinoe iduek. Diserang Kuta Glé. Jipang pun sinoe iduek. Pakai kan? Hana itot. Saboh sejarah hari. Nah, ini dia. Nah, goyang-goyang, guys. Takut. Lalu kameng kamoe yang ada saperemen kon? Na saperemen, mudi. Kerajaan nyoe gadoh sejarah, gadoh dempu aja. Kan gadoh harus segala rupa aja bang gadoh sejarah. Oh, banyak sekali. Nah, ni kena sedih kan, sedih sangat. Kan minimal. Nah, ya tak sedih kita jamu ni. Kalau salo. Betul, betul, betul. Oh, rumah dasar ukiran-ukirannya. Oh, ini ada dasar banyak pegat lama. Ada dasar kan rasa pepah ni. Pèng dum di Aceh.